Гасанов Васиф Абдулбеган хва 1971 лагьай йисан январдин 23-аз КцӀар райондин ЧӀакӀаррин паласада дидедиз хьана. 1986 лагьай йисуз хайи хуьре муьжуьд синиф куьтягьна, Волгоград шегьердин эцигунрин техникумдик экечӀна. Техникум куьтягьайдалай ахпа Таджикистанда аскервал алудна, 1993 лагьай йисуз вири Союздин мадаратдинни финансрин институтдин Ярославлдин филиалдик экечӀна. Анагни куьтягьайдалай кьулухъ Москвадин мадаратдинни статистикадин университетдин Ярославль филиалда юриствилин дипломни къачуна. 2005 лагьай йисуз Ярославль шегьердин лезги милли культурадин автономия кардик кутуна. 2009 лагьай йисалайни аниз регьбервалзава. Ярославль областдин обществадин палатадин член я. Кьиле тухвай крариз килигна са шумудра Дагъустан Республикадин, Ярославль областдин, Ярославль шегьердин мэриядин, Урус Федерациядин регионар инкишафардай министерствадин медал ва грамотайрин иеси хьанва. Хизан ава, пуд рушанни са хцин буба я. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна жи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин чи гунугдин мугьман Урусатдай хтанвай Ярославлдин федерал автоном лезги культурадин президент Васиф Гасанов. Васиф муаллим, жи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай. Сагъ хьуй, чи пара кьван сагърай, зун пара шад я жи лезги гунугра иштиракиз. Васиф муаллим, вун Урусатдай хтана са кьуд-вад югъ я. Вун КцӀаррани хьанва, хуьрерани хьанва, маса фенвай чкаярни авазва, фадлай тир хтун тавуна, йисалай пара тир заз ван хьайитӀа. ГьикӀ акуна квез Урусатдай хтана КцӀар? Валлагь, авай гаф лугьун, и эвел авайдалай хъсан акуна, себеб лагьайтӀа, аярни жезва шегьер къвердавай вич. Ахпа инсанарни заз аквазва, жуван халкь патахъ жув элкъвез башламишнава. Гила вини кьиле накьван кӀвалах амзавай хьтин туш, рехъ гузвай хьтинди. Гьакила авайдалай хъсан акуна заз, дуьз лагьайтӀа. Авайдалай хъсан акуна. И чӀалал рахунар. Месела, зун са сефер КцӀарин паркуниз фейила, зун фадлай фенвачир, заз лагьана хьи, вач, лагьана, КцӀарин паркуниз фена тамаша. Акуна хьи, гьа паркунавайбурун парабур рахазвай урус чӀалални азербайжан чӀалал. Лезги чӀалал рахазайбур лап тӀимил гьалтзавай зал. Квез гьикӀ я? Валлагь, авай гаф лугьун, заз гьелелиг ахьтинбур акунвач. Заз акурди, чуьнел а гафуниз гуж гайитӀа, акурди ам я хьи, ресторанра, анра жи тӀуьнариз жи чӀалал ва азербайжан чӀалал лугьузва тӀуьнар-тӀварар. Ахпа рахадайла аквазва, жи чӀалал тӀимил, рахадайбур тӀимил хьун авунва. Азербайжан чӀалал рахадайбур, урус чӀалал рахадайбур заз вообще акунач садни. Азербайжан чӀалал рахадайбур акуна. Ахпа низда, Ярославлда федерал лезги культура автономиядин крар гьикӀ физва? Ярославлда федерал туш, ам региональный я. Региональный. Региональный, ам я. Ну, хъсан я, гила авай гаф лугьун, чна эсми кьван и пандемия хьайила кьулухъ кӀвалахар акъвазарнавай, и общественный кӀвалахар. Ну, и гъвечӀи-гъвечӀи жегьилрихъ галаз кӀватӀ хьунар, и спортдин кӀвалахар, ихьтинбур ийизвай. Ахпа и общий лезгияр кӀватӀна кӀвалахар, и эхиримжи кьве-пуд йисуз ийизвачир. Гьам вучиз лагьайтӀа, адаз гуьре, пандемиядиз гуьре, чаз авачир ахьтинбур. А чаз атана кӀанзавайди лезги театр Дербентдин, Ярославлдиз. Чун заларни хьанвайди, гьазур хьанвайди, октябрдин 29-аз хьана кӀанзавайди, афишарни, билетарни гьазурнавайди. Ахпа са пуд-кьуд югъ амаз мад ам хъувуна, чкаяр тӀимиларна чаз театрда ва пуд паюкай са пай яхъ лагьана. Ахпа Дербентдин лезги театрдин чӀехидахъ галаз чна ихтилатар авурла, Динара Мурадовнадихъ галаз, лагьана, чна эсми кьван ахпа хквелани чун ограниченияр куьтягьайла, акъвазарайла кьулухъ ахпа. Вучиз лагьайтӀа хъсан аквазвач лагьана залдиз акъатайла пуд паюкай са пай ацӀанваз лагьана артистриз. Интересно жедач лагьана, марагълу жедач лагьана. ГьакӀ хьайила, акъвазарна чна ам. Гила Аллагьди рехъ гайитӀа, чаз цӀийи кьилелай чна гъиле кьун хъувунва. Шукур хьиз кӀанзавани. Чаз ни гьи октябрь, октябрдин 10 и Дагъустанда, ну, Махачкъалада российский парк исторического наследия, вообще российский организация. Гьабуру 10 лагьай октябрь и лезгийрин югъ хьиз кьунва. Къейдзава. Къейдзава. Гила гьа къуз чаз ам ийиз кӀанзава, эвериз кӀанзава, Аллагьди рехъ гайитӀа. Гьа къуз и къванцавал чна международный диктант на лезгинском языке кхьизвайди гьа къуз. Кстати, международный диктант на лезгинском языке инициатор зун тир садлагьана. Ам за кутурди майдандиз, ам. Ахпа гьам и Сулейман-Стальский райондин кьил тир Нариман Шамсудиновичахъ галаз, а чӀавуз хьиз атана вице-премьер. Гьадахъ галаз за гьадавай са советар кӀан хьайила, меслягьатар кӀан хьайила, гьада лагьана октябрь 10 хьурай, и югъ лезгийрин югъ хьиз физва. ГьакӀ хьана гьа югъ авур пуд йисуз тухвана чна ам кьилиз, са йисуз онлайн хьана, ам ци йисуз офлайн. Ну, шукур Аллагьдиз, вад-ругуд уьлкведай, девлетдай инсанри, лезгийри иштиракна диктантда. Ахпа инжда заз чиз, чун федерал лезги культура автономиядин правлениедин уьзви я. Советдин, советдин член. Член, советдин член язва. Гьабурун крар гьикӀ физва? Гьабурун крар, валлагь, авай гаф лугьун, гьисятда абур са тӀимил кьван активно хьанва. Абуру хтӀуьз зун хтанай Дербентдиз, гьабурухъ галаз чӀехи круглый стол тухванай абуру федеральный программа, Россиядин федеральный программадив. Амма общий, лезгийрин ам тушира, общий мероприятиедив, всероссийский, да, масштабный. Но абуру элкъуьрнавай пара шейэр и лезгийрин патахъ ман. Жегьилрихъ галаз кӀвалахин тир эсас къаст. Себеб, ама къаст. И Дербентда авай Алые паруса гостиницада хьанай кӀвалах пуд йисуз. Гьана гьа круглый столдин къене лезгийрихъ галаз, жегьилрихъ галаз абур хьанай, акунар хьанай, ахпа Дербентда авай лезги организация кӀватӀ хьана, гьабурун советдихъ галаз чун цӀун ихтилатар хьана, гьабурухъ галаз планар къуймишна, китабар переводда. Адалай гъейри ахпа чи чӀехи Гьажи Давуда, Гьажи Давудакай исятда документальный фильм акъатирвал я мукьвара. Гьамни абуру Туьркияда, ахпа Иранда, Азербайжанда, Дагъустанда, гьада абур жагъурна хьачкаяр. Женг тухвачкаяр жагъурна вири, гьана гаргъа жугънава вири, гьабурукай Гьажи Давудан рехъ вири ахъайзава. Адалай гъейри абуру Ахцегькай хъсан документальный фильм жугънава, ЦӀахуррикай, гьамни федерал. Абуру лугьузва жув хкудзавани абурукай? Ну, гьабурулай и жугъуз абурухъ зун галай, и меслятда абурухъ зун галай. Федерал автономиядиз ийизвай кӀвалахар я. Гьа, им федерал автономиядиз ийизвай кӀвалахар я, гила кӀвалахзавайди жегьилар я. Яни Гусейн Шагьбазов, гьана Гьасрет Абилкьасумов, гила кӀвалахзавайди жегьилар я. Чна меслят гузвайди кьилелай, и кӀвалахар, и кӀвалахарда. Гьабуру гила грант къахчуна федеральный. Пуд миллион муьжуьд виш агъзур рубль пул гана абуруз. Гьа грантдин къене абуру Гьажи Давудан кӀвалахарни авуна, кьве кинони чӀугуна, ЦӀахуррикай, Ахцегькай. Ахпа са круглый столни тухвана Пётр Первый, 350-летие Петра Первого, 300 йис Пётр Первый Дербентда атайдалай кьулухъ. Гьа круглый столдин къене са 60, 70 процент Гьажи Давудакай ихтилат физва. Гьамни гьа чӀавуз хьана хьи. Ну, гьа чӀавуз заз чиз, Пётр Первый Дербентдиз атун тавуни, кьулухъ элкъуьнин себебни Гьажи Давуд хьайиди гьа чӀавуз. Ахпа инжда кьведалай сеферда хтун хьуни. Гьам чӀехи круглый стол хьана, Стамбулдин университетдин ректорни авай, ахпа Ирандин посол авай Россиядиз, гьадан зам я, вич я авай, заз чир хьанач. Ахпа Гьа элкъвей столдин документар акъатнавани чапдиз? Акъатнава. Амма ФНК-дин сайтиниз са гьафтедилай хьиз акъатна. Чапдин базар акунвач, валлагь, авай гаф лугьун за. Ну, акъат тавуна жеч икьван чӀавуз. Са шейни хабар кьан кӀанзава. И федерал лезги культура автономиядин Бакуда авай Азербайжандин Самур лезги милли меденият меркездихъ галаз офсетар авазвани? Авачни? Заз чизва. Заз чида, абур Седакъет Керимовадихъ галаз базава. Гьамни и урусри лагьайвал регулярный характер авач. Регуляр характер авач, адаз ам гила сени, ада кино чӀугуна, Ариф Пашаевича зенгна, адаз лагьана, куьмек гуда заз, ихьтин ихтилатар хьана заз чида. Ахпа адалай гъейри заз чида Гусейн Шагьбазов, гьабурухъ галаз, адалай чӀал, алакъада авай чӀал, гьамиша концертар хьайила эверда гьабур артистриз, ихьтин кӀвалахар заз чида. А икӀ ада мукьвал-мукьвал араяр аваз заз чизвач икӀ. ГьикӀ килигзава куьне, эгер куь правлениеда са кас чара авуртӀа, Азербайжанда авай лезгийрихъ галаз офсетдиз килигзавай, гьабурухъ галаз офсетар гегьеншардай, ахпани хьизда Урусатда Азербайжанда фена лезгияр пара ава, ма заз чиз цуьнни КцӀара, ЧӀакӀарда акъатна фена Урусатда уьмуьрзава, цуьн хьтинбур гьана пунктни абур пара ава. Гьахьтинбуру и Бакуда ава, Самур лезги меденият меркездихъ галаз офсетар хвена, жуван куьмекар гьабурузни хгана, меслятар гьабуруз хгана, ихьтин са крар кьилиз тухвайтӀа хъсан тушни автономиядин рекьелди? Я, са Бакуда авайбурухъ галаз ава, заз чиз, за фикирзавайди я хьи, и лезгийриз са национальный совет хьтин са шей авуна, са Бакуни, Азербайжанни Урусат ава, гьинава ятӀани, Урусат вири хуьрера, шегьерра, Азербайжандин, Туьркиядин лезгияр зият пара викӀегь хьанва, уже вилик акъатзава. Вири чкайра ава кӀватӀ хьана. Юкьван Азияда лезгиярни уже Къиргъизияда ава, Туркменда ава. Ибурни ам хьана кӀанда са ихьтин са, гьар ана са вири кьилихъ галаз кас хкягъна. Исятда лап пара лезгийрин ванер акъатзава, 90 лагьай йисариз Авропадиз фена лезгийрикай. Авропадиз фена лезгийрикай, гьабурукай кӀвачел къарагънавайбур, гьабурукай чпин имканар хьанвайбур. Илгьам муаллим ава Германияда. Шидаз Гьажимурадов. Яни гьахьтинбурни гьалтзава. Гьабур вири галкӀурда гьахьтин са тешкилат цӀийи кьилелай регистрация авуртӀа хъсан яни тахьайтӀа, гьам гьа автономиядин теркибда хьайитӀа хъсан яни тахьайтӀа, гьахьтин меслятар авуртӀа, за вахит хъсан я, месела, гьа Авропада вичи, месела, гьахьтин са тешкилат къейддайди акъудиз хьана хьи, лап хъсан жедай. Амма хъсан я ва я, амма авуна кӀанзава. Масала хаваш, гьакӀ тавуна хьи, чун исятда, ну, къе гьихьтин тенденция физва, ма исятда Азербайжан лезгияр, Дагъустан лезгияр къуьр-къуьрда яргъал жезва. Тушни? А патахъ урусрин меденият сад я, Азербайжан меденият сад я. Ибур и медениятдихъ физва, ибур а медениятдихъ. Чрез зумабур са икӀ пара чӀал амукьайтӀа, гьар са халкь жервал я ибур. Са халкь амукьрвал туш. Ну, гаф авачиз, исятда Азербайжандиз уьмуьрзавайбуруз, Азербайжанда уьмуьрзавайбурун алфавитни дегишиз кӀанзава. Исятда латин алфавитдал элкъуьрун патал пуд йис идалай вилик еке дискуссияяр фена. Ва хъсан кар гьам я хьи, лезгийрин са тешкилатдини чун латин алфавитдал элкъвена фин, ам хивнач, садани хивнач. Вири тешкилатар акси хьана, акила къенин юкъуз Бакуда гьадаз килигна ктабарни чапди жезамазма, абуруз латиндал ийиз кӀанзава, жибу садани хивнач, хив кутунач. Акила гьам, гьа карни хьана хьи, вуна лагьайвал чун кьве халкь жервал я. Я, я. Кьве халкь жервал я, ам дуьз я. Ахпа са гьи Азербайжанни Урусат ва вири чкайриз и жи са милли совет хьайитӀа, гьабуру и санал фикирар кьилиз акъудиз, санал фикириз, ийизвай камар санал вегьейтӀа, чун са миллет хьиз амукьда. ТахьайтӀа гьар санихъ фена хьи, урусри адавай хьиз, махина авай хьиз, лебедь, щука и ам рак хьиз жеда чун. Гьар са миллет хьана. ГьакӀ хьайила, и кӀвалах ихтилатар физва гьамиша, ФЛНКА-да идакай ма. Авай гаф лугьун, исятда чидайвал, исятда урусри, Урусатда аман ава парламентский программаярни ава. Сотрудничество с Азербайджаном, межпарламентский программаяр ава. Ахпа со странами СНГ ава программаяр. Гьи рамкайри, гьи программайрин къене и патан, а патан лезгияр гьарда вичинбур вилик авуна авуртӀа, пара хъсан жеда. Ахпа и международная организация, ну, ФЛНКА-ди тӀварци вичи лугьузва, им федеральный, это им российская организация. Я, им Урусатдин организация. ГьакӀ хьайила, заз чиз хъсан жеда, ФЛНКА авай Азербайжанда гьакӀ са организация хьайитӀа, мици лезгийрин авай уьлквейра гьар сана гьакӀ са организация хьана галкӀана, ахпа общий международный авуртӀа, им пара хъсан жеда. Ну, Азербайжанда авазва, Урусатда авазва, амма са уьлкведани хкатӀа, уже пуд санал галкӀана, туькӀуьрайди жезва ма гьахьтин са шей. Я, я. Ам даже и жи абурун патахъай килигайтӀа, лезгийрин патахъай тамашайтӀа, даже гьи кьве уьлкве галкӀайтӀа, им жув чӀехи кӀвалах. Ну, виридалай пара лезгийрин авайди кьве уьлкве я ма. Амма абур гьибур чӀугуналлаз къведайди. Гьаман ихьтин хъсан меслят я. Ахпа икӀни исятда эхир вахтара Туьркиядин лезгияр пара викӀегь хьанва, гьанани ибуруз ихьтин хъсан имканар хьанва. Гьабур, гьабурни галкӀур хъувуртӀа, гьа чуьне лагьайвал, Юкьван Азиядин уьлквейра авайбур, гьадан хъсан я. Жезва. Исятда менфят къачуна имкандикай заз лугьуз кӀанзава хьи, жи YouTube каналдиз подпискаяр бес жезва, са тӀимил кьван, чавай гъиляй гъилиз эфирдиз экъечӀдайвал, прямой эфирдиз. Гъиле-гъилиз эфирдиз экъечӀ хьайитӀа, къе вун инал хтана зу гьалтна, завагаз икӀ ихтилатарзава. Эгер жи подпискадин кьадар агъзурла виниз хьайидалай кьулухъ завай гъиле-гъиле эфирдиз акъатна, Москвада галайдаз, Ярославда авайдаз, гьа Туьркияда авайдаз галазни, икӀ ацукьна ихтилатар авуна, чавай ихьтин жи проблемаяр гьабуруз, гьабурун проблемаяр чаз лагьана, са юкьван рекьиз къведай крар ийидай. ГьакӀ хьайила за вахтуникай, чӀавуникай менфят къачуна, жи гунугдиз килигзавайбуруз мад сефер са муьражатиз кӀанзава, лугьуз кӀанзава хьи, играми жи гунугдиз килигзавайбур, жи Алам ТВ-диз подписка хьухь хьи, подписка гьикьван пара хьайитӀа, гьакьван YouTube каналди, алгоритмди чун вилик кутазва. Ва жи имканар гегьенш жезва. Жи имканар гегьенш хьайила, чаз тамашзавайбурни къвенва, къвенва, пара жервал я. Чавай мад сефер тӀалабзава хьи, жи каналдиз подписка хьухь, жи гунугрикай хуш жедайтӀа лайк дуьгмедал, хуш атун тавуртӀа дизлайк дуьгмедал илиса. Васиф муаллим, гила са шейни за лугьун хьи, куьн Ярославдин общественный палатадин уьзви я. Вуч крариз килигзава куьн гьана? Чна, авай гаф лугьун, зун социальный блокдихъ галай ана аппарат. Ахпа садни зун и жува ийизвай бизнесдиз килигайла, стройкадихъ галаз алакъа авазва, и кӀвалер эцигунрихъ галаз. Эцигунрихъ галаз, о. Гьана и абуру турбаярди, газди, ядди, гьибурухъ галаз. ГьакӀ хьайила зун са комиссия, и шегьердин коммуникациярин ама комиссиядин ама уьзви я. Мецидни и идмандиз тамашда, спортдиз тамашда. Ярославлда тӀимил авани чара халкьар, милли месэлайрин комиссияр ихьтинбур авачни? Ана авазва, зун гьанихъни гала, гьамани зун гьана чӀехиди я, общественный палата, гьам зи гъиле ава. Авайди авай гаф лугьун, чун кьвед я. Ахпа авазва, гьабурни авазва, адалай гъейри Ассамблея народов Россиядин филиални авани, но им общественный палатадик кутазвач. Им отдельно вич вичиз ам я, организация. Ахпа общественный палатада зунни мад са Азербайжан гада ава. Чун кьвед я гьа суалриз килигзавайди. Гьихьтин месэлаяр гьялзава куьне гьана? Гьана месэлаяр ана гьялзавайди, ана авай гаф лугьун, ана и авай гъвечӀи миллетриз пара фикир гузва. Заз чиз иниз тамашайла, ана пара фикир гузва. Ана жезва месэлаяр, например, мисал, татарриз, эци къиргъизриз, абуруз офисар сифте гузвачир. Чна гьа суал хкажна, исятда вири миллетриз чпин офисар ава, чазни ава лезгийризни офис. Ахпа гьабурун чпин, ну, къал-къул акъатайла, идаз гаф авач, чун сразу. Садлагьана жергер авайди я, са миллет миллетдихъ галаз. Ну, гила ихьтин миллет миллетдихъ галаз ана акъатзамач, фадлай авазнавач, гила 90 лагьай йисарилай кьулухъ кӀвалахар амач. Гила са пабни тем жезва, сад са миллет, сад са миллет, гьахьтинбур хьайила чун физва. Адалай гъейри гила гьахьтинбур тахьурай лугьуз чна кӀвалахар ийизвай. И гармонизация межнациональных отношений лугьуз гьахьтин программа авани, гьабурун чун занимаемся, гьабурун чна вучзава, сад лагьайди шаирар амзава, меденият чирзава, эдебият чирзава, гьакӀ чир сад-садан. Сад-сад чир хьурай, сад-садан культура чир хьурай. И са гаф лагьайла, лезгидиз ам чӀуру гаф ийиз кӀанзавач, са маса миллетдиз чӀуру гаф ийиз кӀанзава. Им сад-садан культура чир хьайила, ихьтин кӀвалахар жезвач ман, сад-садаз хуш текъведай кӀвалахар жезвач. Бакуда татарриз чпин тешкилатар ава. А татарар чпин Къазанда авай татаррихъ галаз хъсан ахсиятда авазва. Абур гьана гьахьтин суварар хьайи береда гьабур эверна физва гьаниз. Ина суварар ийиз патал гьабур гьана къвез куьмекар гузва. И авани квез гьахьтин абур, ишди? Чаз авазва, авай гаф лугьун, чун сифте ана ахъайла, лезгияр и Дагъустандин халкьариз бес хуш хьанвачир ман, чун чпикай чара жезвай хьиз хьанвай абуруз, вуч хьанвайни, ну, чаз а фикирар гьич хьайи туш, жени да туш, чун лезгияр Дагъустандин халкь я, Дагъустандин гила Лезгияр завай хьайитӀа Кавказ халкь я. Я, адаз гаф авач. Мисал патал за ваз лугьун, Къебеле садрани Дагъустандик хьайи туш, Къебеледа авай лезги гьикӀ Дагъустан хьурай. Ва за а фикир лугьузвач, чун къе Дагъустандин Конституция кхьенва хьи, лезгияр автохтонный халкь Дагъустан. Дагъустандин. Азербайжан Конституцияда ам авач. Авач. ГьакӀ хьайила за лугьузва хьи, чун къе Дагъустандин халкь я. Чаз гьизади гила девлетдин куьмек галачиз са халкьдивай вич-вич хуьждач. И организован са-садахъ галаз, и вини кьилел ам аваз, аппарат аваз тахьайтӀа, ну, гьиза къе чун квахьзавай халкьарай вучзава, шуьла чаз жи республика авач, жи отдельный ихьтин аппарат авач. И халкь аксвай мицидиз ихьтин. Дагъустанда, Дагъустанда 40 халкь я, стха. 40, и са департамент. 14 халкь, и девлетди чӀал авай, титул, гьа, халкь 14 хьуй, вад халкь хьуй. А патав гвай Чечня са халкьдив занимать жезва, са халкьдив машгъул жезва. Ингушетия са халкьдив. Ингушетияда вад-кьуд виш агъзур жемятдив са халкь. Са лезгияр 400 агъзур ава Дагъустанда. Дигила гьакӀ хьайила 400 агъзур, ше уже 500 агъзур ава. ГьакӀ хьайила авачиз алакъаяр авай, пара дигила чна и Ярославда ва Дагъустан обществодихъ галазни ам хъувунва, алакъаяр хъсан я ман чи. Зун гьана советдин уьзвини я. Гьабурухъ галаз санал физва чун Дагъустандизни физва, Дни культуры Ярославской области хьайила гьана. Азербайжандиз атай вахтар хьанани? Азербайжандиз икӀ официалдихъ ваъ. Азербайжандиз акӀ чун атанвач. Планрик квани? Планрик гьамиша ква, гьикьван лагьайтӀани гила КцӀар Азербайжандин шегьер я, жуван ватан я, адалай кьван Бакуда ава пара лезгияр, Сумгаитда ава, мици районра ава. Гьелбетда, заз вири садахъ галаз кӀана кӀанзава, гьинай кӀвалахар ийиз кӀанзава, адаз шак авач хьи маса. Вот. И федерал культурный автономиядин планрик Бакуда авай лезгийриз куьмек гун, ахпа незда, гьабуруз чӀалан проблемаяр гьялин патахъай санал кӀватӀ хьана, чӀалан проблемаяр санал гьялин патахъай ихьтин программаяр, ихьтин крар авазвани программада? За чиз гьелелиг ваъ, хабар кьурла, гила авай гаф лугьун, вири Ариф Пашаевичан гъиле физвай кӀвалахар я, чӀехиди гьам я, гила гьада. Ва икӀ чна гила советдал ацукьна ихтилатар авурла, гьелелиг ана ахьтин чаз алакъаяр авачирда. Гьа патахъай кӀанзавайвал чахъ галаз кӀвалахдай инсанар. За чиз гила Ариф Пашаевич вич фадлай хьанвач Азербайжанда, ина гзаф дегиш хьанваз, авай гаф лугьун, ам аквазва заз, кӀвалахар ийиз жезва. Гила гьакӀ хьайила авурди хъсан я, анжах ФЛНК-дин советдал заз ахьтин ихтилатар ван атанвач. Мисал яз, жи чӀалан са вахт авай тир, Магьачкъалада, илимрин академияда, чӀаларин институтда лезги чӀалаз тамашзавай са секция авай тир. Ва гьада орфографиядин гафарганар, гьакӀан урусрин лезгийрин гафарганар, лезги урус гафарганар чапзавай тир абуру. Куьгьне хьанвай гафар гьаникай хкудзавай тир, цӀийиз атай гафар кутазвай тир. Ихьтин крар ийизвай са секция авай тир. Къенин юкъуз гьам авач. Гьам авачирвиляй чавай я цӀийи гафар, гафарни кутаз жезвач, я куьгьне хьанвайбур, ана герек тушир гафар ван вакъа мыш, миш, муш, муш гала, гьабур хкудиз кӀанзава чаз, гьабур хкуд жезвач. ГьакӀ хьайила имани са еке проблема яз жи халкьдин вилик къвазнава. Им гьина гьялна кӀанзаватӀа, садавайни жаваб гуз жезвач. Зун и кар патал тоха годни тӀварунихъ галай чӀаларин институтдиз фена гьана, жи Къурбан муаллим ава, гьад патал, ахпа незда гьана ректор ава, гьад патал. Садазни и кардал машгъул жедай гьеле салагьият авач. Яни ки, и кардиз ни тамашин лазим я, и кардиз Бакуда, мисал яз, лезги чӀалариз тамашзавай я илимрин академияда, я са институтда, я университетда, санани я са филиал авач, я са факультет авач. Са шейни авач ман, лезги чӀалан проблемаяр гьялзавай, тамашзавай са шейни авач. Ну, Дагъустандиз тахьайтӀа, чӀаларал тарсар физва. Тарсар дуьз я, жинани физва. Тарсар финиз тамаш тун, тарсар гудай муаллимар гьазурдай институт, техникум авач. Магьачкъалада гьабур авазва. ТӀимил-шимил илимрин кӀвалахрал машгъул жезвайбурни авазва. Илимрин академиядин чӀаларин институтда секцияни авазва. Гьана алимарни авазва кӀвалахзавай. Гьана авазва, ина авач. Ну, имани проблема я, ма и месэла чавай хкаж жезвач ина, чаз яб гузвач. Ихьтин яб тагузвай береда чаз куьмек лазим къвезва. Дагъустанда авай лезгийрин. Дагъустанда авай лезгийривай куьмек гуз тахьайтӀа, иштяр Москвада авай лезгийрин. И месэлаяр гьикӀ гьялайтӀа хъсан я чна, вуч авуртӀа хъсан я? Месэла проблема хьиз къваз. Валлагь, и месэлаяр икӀ я, ма. Ваз и месэлайрин гьялдин процесс гьикӀ аквазва жуваз? Заз и месэлайрин гьялдин процесс, им авай гаф лугьун, има девлетди авуна кӀанзавайди, анжах девлетдиз акван тийидай шейэр акуна кӀанзавайди общественникриз. Общественникриз. Заз и месэла аквазва икӀ. Авазва. Вун общественникрикай сад я. Ай, сагъ ол, ай, сагъ ол. Заз авазва, хъуьтӀуьнра чаз и чай хъвадайла лагьана я за, чар гьазурна лагьана Дагъустандин чӀехидаз ма. Гьана за и кӀвалахар вири кхьенва. За гьа адакайни, чӀалакайни кхьенва, культурадикайни кхьенва, музыкадикайни кхьенва, вири кхьенва. Исятда туристар пара ава Дагъустанда. Туристар пара ава, анжах я и Дагъустандин халкьарин кухня дуьз эцигнавач, я и туристический картаяр авач, я са абур авач, ата хквезвайди Ярославда урусар, лугьузва чаз гьиниз фейитӀани чизвач, гьикӀ фейитӀани чизвач, я Дагъустандин халкьарин, Дербент физвалда авайди са азербайжан кухня я. Ам эцигиз физвалда авач ма ихьтин Дагъустандиз именно хас шейэр. ГьикӀ гьабурни кхьенва за и лезги направление фейила, лезги кухня, лезгидин тарихрикай са кьве келима, ихьтин шейэр хьуй лагьана кхьенва адаз. Гьа фикирар ава. Ахпа и чуьне лагьай суалдиз жаваб гайитӀа, гьелбетда, авай гаф лугьун, и кӀвалахдив заниматься хьана, машгъул хьана кӀанзавай ФЛНК, сад лагьай очередь. ФЛНК-да ихтилатар им физва. Кхьин, сад-зур сефер кхьунва, значит, ама Гуьсейн Шахбазова, и исполком чӀехида, Ариф Пашаевичан адалди кхьенва, чарар и Дагъустандин Министерство образованиядиз кхьенва, абуру гьи чуьнуьлай ибурукай. Ахпа Министерство культурадиз кхьизва. Ну, мад за авай гаф лугьун, и жезмай кьван викӀегь и кӀвалах гъиле кьунвач заз чиз. Къе чи халкь а къав ава хьи, и пожарный машин гьикӀ къведа кудай чӀавуз. Гьа гьакӀ кӀвалахна кӀанзава чи халкьдин проблемайрихъ галаз. А чун са тӀимил кьван икӀ секиндиказ, икӀ и сабурдив пара ийизва. Сабурдив кӀвалахдай вахт амач. Куьтягь жезва халкь акваз-акваз. ГьакӀ хьайила са тӀимил кьван активдихъ. Адалай гъейри, ФЛНК-далай гъейри авазва Махачкъалада общественная организация лезгийрин, ана Гьажи Давудова заз чиз, ана муькуь общественная организация, Дербентская национальная культурная автономия ва Махачкалинская ва. Ну, Дербентди са жуьре кӀвалахзавай хьиз аквада заз эхир вахтара, ам ана чӀехиди муаллим я, Фазил муаллим, значит, да. Ахпа Махачкъалада са дишегьли яш хьанва, Пакизат вах, пара ихьтин лезгийрал рикӀ алай дишегьли я, анжах яш пара ава, адаз вичиз кӀанзава уже акъатиз, вичин чкадал са маса таз инсан авач тада. ГьакӀ хьайила федеральный, Дагъустандин, Дербентдин, Ярославдин вири общественникар хъуьтуьнзавайвал садахъ галкӀанайтӀа, и кӀвалахар кьилиз фад акъуддай. Вучиз лагьайтӀа масанал меслятарна элкъвей столар тир, рикӀел аламатӀа са пуд-кьуд йисалай вилик педагогический университетда авай элкъвей стол. Гьам гьа элкъвей столдик куьтягь хьана. Ам чвез гуьре тир, гьакӀ телевизордай къалурин и суалдив чун машгъул жезва. Всё. Къул чӀугуна документриз, куьтягь хьана. ГьакӀ хьайила рикӀ кудай инсанар кӀватӀна кӀанзава, рикӀ кудай, гьарай-вургьай твадайбур. ГьакӀ хьайила кӀвалах вилик фида. Гьа элкъвей столда цуьнел гьа зани иштиракна, зун хтана, жуван фикирарни кхьена, заз кӀвекӀве элкъвей стол жезва лагьайди хвеши хьанвай. Ахпани хьизда гьанал гьа хьи жуьре акуна, заз чир хьана хьи, има кар патал ваъ, тӀвар патал авунвай шей я. Бес зам туш лугьузвайди, гьа са элкъвей стол хьана куьтягь хьана гьадав. Гьадалай гъейри чаз са кьве йиса и пандемиядиз килигна Шарвилидин мярекат хъижезмача. Чи авуртӀа жезди хьанача. Къе хьан патахъай и Шарвилидин мярекат хъижедан, хъижедачни, чаз информация авазванча? Вилик валлагь авач, заз хабар авач, вилик хъижеда, хъижеда. Ну, и Шарвилидин сувар има пара хъсан мярекат тир. Чун халкь галкӀурзавайди, гьанал атана акун тавунвайбур аквазвайди, са бязи проблемаяр гьатта гьялни жезвайди гьанрал, хъсан мярекат тир. За вахита гьа мярекат уьлуьхъиз туна кӀанзавач. Ам гуьнгуьна амма уьлуьхъиз тадач, вучиз лагьайтӀа ам Имам Музамудиновича тухузвай вичин гуьжуьнал, вичин къуватдал тухузвай мярекат я. ГьакӀ хьайила ам заз чиз, Имам Музамудинович авай кьван тухудач а мярекат жедайди. Адалай гъейрини, ФЛНКА-дихъ галазни Имам Музамудиновичан араяр пара хъсан я. Гьабурун къвазни сад-садахъ галаз зенгинал Ариф Пашаевични Имам Музамудинович, гьабуру меслятар ийизва. Заз чиз ам къведач, хъхьана за кӀанзава. Алатай сефер, ахиримжи сефер зун хьайи береда за Шарвили тешкилат комитедизни теклиф хьизни гайиди я, ана вири районрин майданар авазва, КцӀара майдан авач лагьана. Эгер КцӀара майдан ина фена гьана туькӀуьр жезвачтӀа, гьана кцӀарвияр лап пара ава, гьана авай кцӀарвийрив гьич тахьайтӀа КцӀара майдан туькӀуьриз гана кӀанзава. Я, я, ам дуьз кӀвалах я, са КцӀара ава, мад Азербайжан мисал лезгияр ава. И вири лезгияр хьун ам туш хьи, виш лезги, кьве виш лезги авай чкада хьайитӀани, гьабуру, чун Ярославльда авайди 689 лезги, гила и эхиримжи переписьди абур заз акунвач. И последний переписьди абур ма. 10 лагьай сан перепись хьайила чун 689 кас я ма авайди. Чаз пуд сефер девлетди пуд йис подрядни сад лагьай чка кьунмаз социально ориентированный организацияда пуларни гана, 300 агъзур, 400 агъзур урус пулдални. Ахпа чаз офисни девлетди чаз гана я. Девлетди чаз офис гана. Офис гана, ацукьдай чка. Ахпа чаз адалай гъейрини чна СтӀал Сулейманан ктаб перевод авур чӀавуз 14 лагьай йис. Чаз мэрияди большой зал мэрии ихтиярда гайи. Чун виш кас ацукьна, са зур чиновникар, амма абур вири лезгияр ацукьна, Москвадай атай мугьманар хьана, лезгияр масабур хьана, ацукьна чна СтӀал Сулейманан ктаб презентация авурди. Ам са чахъ галаз туш, ни зун хкведайдалай вилик езидрин алифба акъатнавай на. Гьабурун алифба гьана презентация. Заз лугьуз кӀанзатӀа ам я хьи, виридалай чӀехи, виридалай престиж залар, вун кфен арза кхьизва на, гузва са суални вичиз, са амани вичиз. И национальный организацияриз. ГьакӀ хьайила, гьахьтин чкада, ругуд виш инсан авай чкада, 700 агъзурдикай ругуд виш. Ну, 0,1 процента акъатзава ма лезгияр. Гуз хьайила, гила за мисал гъин, Къубада. Къубада авазва са 10 агъзур гьич тахьайтӀа лезги тушни. И Къубада майдан жемик тушни, Шарвилина. ЭрчӀи гъил ви, КцӀар вири кьилел. КцӀара за ваз са элементар са мисал гъин, къенин юкъуз вун КцӀар шегьерда гьахьна машинда экъуьгъ, КцӀар шегьердин къене лезги чӀалал кхьенвай, тек са КцӀар газетдин винелай КцӀар гафунилай гъейри, са гаф ваз аквадач. Авачир са шей. Чна фикир гана адаз. Гана. За фикир, за авай гаф лугьун, и 90 лагьай йисариз ина пара кхьенвай хьи лезги чӀалал ма, гьич тахьайтӀа гьар кьвед лагьай магазиндин тӀвар лезги чӀалал кхьенвай ма. Са гафни авач, девлет чӀалал хьана кӀанзава ма, им вири девлетрин ам я. Зун 2017 лагьай йисуз фейила Нью-Йоркдиз и общественный линияда. Эверна гьа Нью-Йоркда авай са организация, чун 14 кас Россияда, эверна тухвана гьаниз. Гьана чун хьана кьуд югъ ян, вад югъ ян хьана чун, хъфидай юкъуз чаз гьа общественный организация, чун эвернавай общественный организация чӀехида, ирландка тир, яш авай дишегьли, 72 ян, 73 ян яш авай. Гьада лагьана, чна гьарда кхьихь лагьана, чуьн мягьтел хьана ма, вуч чуьз ихьтин, чуьз акун тавур шей тир Нью-Йоркда. Зани кхьена хьи, зун виридалай пара мягьтел хьайиди Брайтон-Бич я ма. КӀаникай за кхьенва, вучиз лагьайтӀа заз акӀ авай хьи зун Ярославда авай хьиз. Вири шейэр, аптека, продовольственные товары, вири урус чӀалал кхьенва ма. Ахпа за лагьана, за зун дидедиз хьанвай чкада, кхьиз жезва девлет чӀалал, кхьиз жезва урус чӀалал, кхьиз жезва инглис чӀалал. Анжах и 95, 97 фаиз лезги халкь, и куьхтин халкь ма, уьмуьрзавайди, ибур чӀалал кхьиз жезвач. Абуру икӀ, и зун чар кӀелайла, дишегьлидани ихьтин чкаяр амай жал дуьньядал. Ахпа и КцӀариз тӀал зун фикирар лагьайтӀа, ви рикӀел аматӀа, и цӀийи автовокзалда элкъвейла инихъ «УстӀар» магазин авайди. Гьам виридалай чуьгъен, заз чиз алудна адалай лезги чӀалан ма. За гьар са стӀалда лугьузвайди, им амаз кьван вилик жи халкь амазма. Гила гьамни амач. Гила гьакӀ хьайила, гьикӀ я чида, урусри са ам авайди мисал, рыба гниёт с головы, наверное, ма. И национализм вич, вуч я, пис фикирдал гьада. Вини кьилихъ галайбур тавуртӀа жезвайди туш. Халкьдин арадал гьич жезвайди туш. Фикир гана кӀанзава, зун Ярославда ма. Зун шумуд миллетдин векилрихъ галаз дуст я, яр-дуст я заз. Гьабурухъ галаз зун ахпа гьар вичин миллетдин, миллет вине кьаз башламишайла ахпа къвезва къал. Ацукьна чай хъвайла, кӀвалахар кӀвалахайла са къал кьунвач инсанри, ма. Васиф Мамедович, за са шей хабар кьазва, вун Урусатдай хквезва. Ана и кӀвалахриз более либерал тамашзава, ваз гьанра аквазва кхьена шейэрни, вирини, хайи чӀаларал. Хтана и КцӀара акун тавурла, вуна и гаф, и кар хабар кьазвани са касдивай хьи, нивайтӀани хабар кьазвани, икӀ вучиз кхьизвачтӀа? Месела, чун фена гьа магазинда, исятда ва хабар кьазвани, вучиз ина кхьеначтӀа ана. Я тахьайтӀа, я ижра гьакимда кӀвалахзавай садавай, я тахьайтӀа са депутатдивай, гьада куьмек гузвай ксаривай садавай хабар кьазвани, вучиз икӀ я лагьана? Валлагь, маса шей лугьун амаз ваз. Вун чӀакарви эсил. И районда кьиле авайдини чӀакарви. Четкин. Гьада четкин. Четкинви. Ну, авай гаф, депутатни четкинви. Зун буба чӀакарви, диде четкинви. Хабар кьазвани, месела, чун гьа жуван мукьва-кьилияр ава хьи, вучиз икӀ я лагьана? Валлагь, авай гаф лугьун, мукьва-кьилияр ава, заз чир, хабар кьунва, анжах вилик-кьилик галай мукьва-кьилияр авач. Гьа паталай мукьва-кьилияр ава. Гьа паталайбурун, гьабурун чпин вилик-кьилик галайбуру хабар кьурай кван. Гьикьван абуру хабар кьуна, заз чидач валлагь, авай гаф. Ва жува хабар яхъ лагьана, завай таб жедач, лугьуз жеда, стха, лугьуз жеда, ам чи тийиз кӀвалах туш. Лугьуз жеда, ахпа, и гьа кьилера авайбурувай хабар кьурла, и власть авачирбуру хабар кьурла, абуру лугьуз хьи тазвач. Виникьрикай тазвач, ма. Анжах саб така заз ихьтин гуманни ава, фикирни къвезва кьилиз, парабуруз чпиз кичӀела, за ихьтин са мисал лагьана я, пармах ваш алкьинна тӀана гъизва, ма. Эвелдай чпи, захъ кӀан туралан эвелдай ийизва гьа кӀвалах. Я, за така лезги чӀалал кхьенвач лагьана. Анжах гъавурда кьазвач хьи, гьизат, и маса халкьариз амукьун важиб туш, жи халкьдиз пара важиб я хьи, вучиз лагьайтӀа жи халкь квахьзава. Аквазва, куьтягь жезва. Гьакъила, ам чаз гьизат герек кӀвалах я, лезги чӀалал кхьин. Дагъустан патаз вун физва, магазинрин тӀварар, Гьажи Давудни, там, лезгинкани, Лезгистанни авачирди авач. Лезги чӀалал я, ма, вири. Вун Сулейман-Стальский районда, Ахцегь районда вун физва, вири чкайрал кхьенва сада, Гьажи Давуд жи кьилин чӀехивал я, лезги чӀал хуьх, дидед чӀал чин тийидадаз вичин муг чидач, авачир гафар авач, ма, лезги чӀалал. Ина заз чидач вучиз икӀ ятӀа, къацвач, вучиз лагьайтӀа чна лезгийри фадлай уже субут авунвайди хьи, чун вирилай ватан пара кӀанда, девлет хуьда халкьарикай са халкь я. Им чна и эхиримжи хьайи дяведани къалурна, ма. Им гъавурда кьуна кӀанзава хьи, чна жи халкь хуьзватӀа, чун девлетдиз акси туш. Чун девлетдин пад къазанмишна. За жи и гунугдиз килигзавайбуруз и суал гузва. Играми жи гунугдиз килигзавайбур, куьне и гунугдин кӀаникай кхьихь кван, квез чиз, вучиз КцӀара лезги чӀалал кхьенвай са магазин тӀвар авач? Чаз чир хьурай кван, а магазиндин вичин иесийрини кхьирай эгер жезватӀа, вучиз авачтӀа? Има, им жи къене авай самоцензура яни, тахьайтӀа жи кьилел цензура алани? Жува жув цензурадай акъудзавани, тахьайтӀа жи кьилел цензура алани? Хъсан суал я, хъсан суал я. Заз рикӀивайни и кӀвалах чириз кӀанзава. Садни ава хьи, и дуьньяда пара халкьарин и гьикъукь авачир халкьар авачир. Парабуру и чпин активвилел, чпин гуьжунал чпиз гьикъукь къазанмишна. Ма чаз чида гьа Америкада чӀулавбур гьикӀ чпи чеб вилик кутун кьунватӀа, чаз чида Нельсон Манделади ятӀа Южная Африкада гьикӀ кьунватӀа. Гьакала чалани пара са шейэр аслу я. Ада вучди Индияда, ада вучди, Жавагьарлал Неруди гьикӀ авунватӀа, инглисрин кьилел гьихьтин цӀа. Ай, сагъол, гьакӀ я, ма, чна, чаз кӀантӀа хьайитӀа, тахьайтӀа, ада лагьайвал, урусар лагьайвал, аял шехь тавунмаз сиве садани соска гудай туш, чун шехьна кӀанда хьи, чаз пис я лагьана. А вилик-кьилел зак чаз вири хъсан я, чна цузур лугьуз хьи, вири шейэр хъсан я, абур зак хъсан хьиз. ГьакӀ чна лагьана кӀанда, чун и къава, чаз ихьтин куьмек кӀанзава, жи чӀал квахьзава, жи халкь квахьзава. Ибур чна лагьана кӀанда хьи, абурун чи халкьдин. За рикӀивайни жи гунугдиз килигзавайбуруз мад сеферда лугьун хъийизва, заз и кар жуваз пара чириз кӀанзава хьи, вучиз икӀ ятӀа. Кхьихь, чаз чир хьурай. Къвез сефер Аллагьди рехъ гайитӀа, маса гунугдал чна и кар кьилди музакирадиз акъудда. Васиф муаллим, жи ихтилат хъсан физва, вахт мус акъатнатӀани чир жезвач. Анжах заз и жи гунугдин адетар авайди я. Заз гила ваз суал тагана, ви рикӀик квай гаф аватӀа, лугьуз кӀанзава, килигзавайбуруз буюр лугьудай ихтияр гузва ваз. Жува суал гана, жуван суалдиз жаваб гуда, са гафунал. Заз вуч лугьуз кӀанзава халкьдиз? Заз лугьуз кӀанзава хьи, къе жи халкь къвазва хьи, гьи са тема авайди, авай гаф вун рикӀ кузва, къваз жезвач. Чна чун спасение утопающего, дело рук самих утопающих. Чна зегьмет къачун тавуртӀа, чна жи халкь хуьн тавуртӀа, чна жи чӀал хуьн тавуртӀа, масада жи чӀал хуьдай туш, маса жи халкь хуьдай туш. Гьич тахьайтӀа жуван кӀвалин къене аялрихъ галаз лезги чӀалал рахун. Гьич тахьайтӀа. Адалай хъсандини гьизатни Махачкъалада вичиз Аллагь куьмек хьуй, Мегьамед стха, Лезги газетдин кьил, ма, чаз чида, Мегьамед Ибрагьимов. Ада пара кӀвалахарзава, пара викӀегь гада я. Гьизат ада ахъайнава самоучитель по лезгинскому языку, ма. Гьахьтин самоучителар гьизат авазва, мад къиметни кепекар я. Къачуна са аялдив гана, жува чирна са тӀимил кьван грамота, лезгинский грамота чир жедайвал. Чна и кӀвалахар гьар са тӀимил-тӀимил авуртӀа, жи кӀвалах вилик фида. Адалай къерехни и жи халкьдин вилик-кьилик галайбуруз за вуч мурад ава зи рикӀе, къенерзава лагьайвал, чун сад-садахъ галкӀана, и общенациональный советдинди авуна, А патахъ экспертар, и патахъ экспертар, чӀалан экспертар, культурадин экспертар, галкӀан ихьтин аппарат тавунмаз, и организованный вилик тефенмаз чун вилик фидач. Чи тахьайтӀа чна гьар са патахъ хьайила жезвайвал, сад лугьурвал, атӀа Кьасумхуьруьн диалект дуьз я, сад лугьурвал КцӀари диалект дуьз я, чун жезвайвал гьа спорар я жи арада. Амма ани жи душманриз хийир я. Чаз касдиз са хийир авач. ГьакӀ хьайила халкьдиз ава пожелание ма хьи, ше чна вирида сада гъил гъиле кьуна, кар алакьзава гьич тахьайтӀа жуван кӀвалин къене, жуван аялриз чӀал. Гьизат заз ван тавал КцӀара чуьнен ана хътнера урус чӀал, азербайжан чӀал рахазва, жуван чӀал рахазвач. Гьахьтин кӀвалахриз рехъ гун тавун мумкин. ЧӀалар гьикьван пара чир хьайитӀа хъсан я, азербайжан чӀални чир хьурай, урус чӀални чир хьурай. Инглис чӀални чир хьурай. Анжах виридалай куькӀвей жуван чӀал чир хьурай. Хайи чӀал чир хьурай. ГьакӀ хьайила заз ава, зи рикӀе авай мурад гьам я. Сагърай, Васиф муаллим, гилани са суални ваз ихтияр авазва заз гуда. Хирда. Буюр. И суалдин жаваб гуз ваз гьазур я. Ваз суал, за ваз авай гаф лугьун, валлагь, и гунугар акъатайла кьулухъ заз пара кьван рикӀиз хуш я. Заз сад-кьвед акуна чна и вилик-кьилик галай инсанриз эверна интервью къачунама. И амайбур къвезвачни тахьайтӀа вуна эвернавачни ибуруз, инсанралди. Вучиз лагьайтӀа гьабурулай пара кӀвалахар аслу я. Гьабуруз чаз къерех гана хьуй, жи халкь пара вилик фида. Гьабуруз, амайбуруз вуна эвернавачни тахьайтӀа чеб къвезвачни. Хъсан суал я. Пара кьван сагърай, Аллагь рази хьуй. Гила за икӀ лугьун ама, за эверна татанайбурни ава, за эвер тавунайбурни ава. За гила са бязибуруз лагьанва, абуру заз разивал ганач. Анжах за абуруз кьвед лагьай сеферни, пуд лагьай сеферни лугьурвал я, эгер абуру мад заз разивал тагайтӀа, за абурун тӀварар кьарвал я ина. За лугьурвал я фулан, фулан, фулан ксари заз интервью гуз разивал ганач. Гьабуруз гила за са меслят гудай ихтияр ава? Буюр. Играми стхаяр. Чун стхаяр, мад гила са вири инсанар стхаяр, вири Адамани Евадин аялар я. Зун чуьз са меслят гуз кӀанзава. Чуьз гьизат, и жи суалрихъ катна жи халкьдиз куьмек тавуна, чуьз са халкь къазанмишиз кӀанзаватӀа, ам урусри лагьайвал временный халкь я. Гьизат чуьне, чун муькуь выигрышда жеда гила, багъишламиша, лезги гафар вири рикӀел къвезвач. Вахт алатайла ахпа чун проигрышда жеда. ГьакӀ хьайила гьизатамаз чуьне чун кьилиз чара я. Ихьтин жуван халкь вилик твазва, жуван халкьдиз куьмекзава мярекатрихъ кьил кутуна кӀанда. ГьакӀ хьайила чуьз авай меслят им я зун. Чан сагърай, Васиф муаллим. Идалди чаз жи гунуг куьтягьиз кӀанзава и позитив нотдал. Аллагь валай рази хьурай, чан сагъ хьурай ви. Аллагьди рехъ гайитӀа, къвед сефер хтайла вахъ галаз чна мад ихтилатар ийида. Эгер чавай гъиле-гъилиз эфирдиз экъечӀ жез хьайитӀа, гьабурукай чна мад ихтилатарна жи абур дискуссияр давамар хъийида. Играми чи гунугдиз килигзавайбур, идал чаз жи гунуг акьалтӀариз кӀанзава. Чун цвехъ галаз гьар сеферда хьиз хуш хабаррин, шад крарин суракьдалди чара жезва. Чун сагъ, чун саламат. Сагърай.